भगवान का सामने लिया, उपमें ही आम धर दूं। क्यों जी, आज कई है? अरे जी, आज तो तू झटपट तैयार हुईगी, कहीं जानो है कई? कहाँ जाऊं? मंदिर जाऊं भगवान से मिलने, और कहाँ जाऊं बूढ़ी डोकरी? जी, अभी है नी कोरोना गयो नी है, और ज्यादा उम्र का लोगना के तो और भी नी जानो चाहिए। जी, अभी ऑफिस और बहुत जरूरी कामना, जैसे दुकान का वास्ते छूट मिली है। हमारा जैसा पढ़िया लिखिया लोगना ज बिना काम से बाहर निकलेगा तो कैसे काम चलेगो? अरे, भगवान के कोरोना थोड़ी होए, मंदिर जाऊंगा ने पाछे हो जाऊंगा, कोई का घरे थोड़ी जाऊंगा। जी, तमारे मालूम है, भगवान भी बीमार होए है। जदेश तो जगन्नाथ भगवान बीमार है, वे अभी क्वारंटीन में है, ने उनके काढ़ो भी दई रिया है। वे अब रथ यात्रा का दन ज क्वारंटीन से बाहर आए। ओ भाई, भगवान मांदा पड़ी गया, जद तो म्हारे जरूर जानो ज पड़ेगो। अब मिली ने, मुंडे मिली ने, ने पाछे जाऊंगा उनसे, म्हके जान दो ता। जी, इनी बीमारी में एक दूसरा से दूर रहना चाहिए। कई है या हवा में और छूना से होए। हाँ जी, बड़ा बूढ़ा न बच्चा हुन के या बीमारी जल्दी ज होए। तम तो असो करो, घर में ज पूजा करी। जी, लॉकडाउन खत्म होवे, कोरोना नी, ऑफिस जानो जरूरी है। इका सारू देख, यो सैनिटाइजर, मास्क, ग्लोव सगळा लीने पूरी एहतियात का तौर पे जाई रह्यो। देख, इना कोरोना में बाहर नी जानो। देख, मैं भी घर में पड़ी रही हूँ। ना मैं स्कूल जानो, ना खेलने जानो। वाह जदे, नी जावा मंदिर भी। भगवान मांदा हुई गया, म्हारे मांदो नी होनो। ए छोरा, विष्णु पुराण लगाई दे, वां ज भगवान से मिल लूंगा जदे मैं।